¿Kumale? ¿Tzet chasayk'oj, kumale, tzet chasayk'oj b'eti'? Anma, chinto loq'o' istxow xo' ni'an, ay xo' nin tz'ul chintan̈ehan, ha' chin ek' inloq'o' istxowan. Ton̈we, tzet xin chok tik'o, ton̈we to taw. Lan̈an wal yan taw hune' nin unin chintan̈e, ya'. Ah, ya', to hul taj tato. Kachin, ¿tzet chasayk'oj? To ay hune' ich ta inkos kowatx'e kanan, to chin ek' inan̈e yin̈an. Maratón. Machoj, ay hune' chi convite. ¿Convite, tzet che chana tu'? ¿Tom mach yohtaj xa hawunin? Wal xo' wet yan, se mana xax ayna kan sb'i xo'. Anmas. Matzet chwab'e paxan. Ay, Dios mío, yaj haka' xo' ma wet ti', yatajtik'a ni'an yay sb'i xo' to matzal jilni xo'. Wal xo' wet ti'an, ay, Dios, qué belleza. Anmas, mach nin wunin tu'an ta chawoche, ayikto sbracket xo', aris jilni xo'. Yaj ha' sbracket n̈e xo', k'ulch'an jilni yatoj sat xo'. Ah, ayoj sb'i xo', mak ch'ane b'ihe tu', yilal yokto nin wunin tu'an, maẍtanino. Yatajtik'a, como matin chukil, ay paxe b'i a wet b'i a. Hach chawayoj b'ihe tu'. Ho' ya', ham ta hayin a. Tzet taj tu', ayoj sb'i nin wuninan, yilal yokto xo', tinan̈ chinto wi'a' na ti' xo'an. Wila'tik'an tzet chute yalni ta x'ayoj sb'i xo', ay x'ayan ta kamachin. Es que wal xo' wetan, payxa xo' aykan sb'i xo' to. Chawil nin wuninan tok'o aris. Machoj, yilal yay sb'i xo', chwawte na ti' xo' tinan̈an, xto xo', ay ensayo cheyu. Hune' poxa, chwato hunu WhatsApp tawetan, kachin. Machoj, alnino wetan b'ay tu', yilal yok nin wunin tu'an, mach kan xo' yintaj ko. K'ulch'an iskan̈alwi kan xo'. Sí, sí, ta wila we ax chwal tawetan, tawet chala xo'. Mach chawab'e xin. Yul xa nin wunin tu' sujnan, to chon̈to loq'o'an. Ayoj sb'i xo'. Xin mach chawa necio wal la jalni. Yilal lawan yay sb'i nin wuninan, yilal iskan̈alwi xo' y punto, kumale. Ay sb'i ti' xahan wunin xo'. Watik'an, watik'an fuerza an ton̈e como inxahan wuninan, yaj. Saber, nantik'a chala to xo' wet ti'an to, nantik'a chala jilni kan xo'. Ah, yay sb'i xo' xin, al tet heb' ix ya'b'ilxa tu' ta ch'okto xo' xol. Y urgente cho an ela, to mach aykan número xo' yin̈ ink'ulan. As il xo', to xa loq'o' wayin ti'an kat wilno nin b'a. As il xo', chinto inloq'o' wayin ti'an, wil inb'ab'o nin wuninan. ¿Ab' xin? To hintam chal to ma chwawte xo'an, toj hinan. As il xo'. Chinawte xo'an, yaj. Toj hinan. Mi'. Ay, mi'. Lan̈anto wulkanan. Ahí están, xaẍtona, xan mich tzotelo tet aẍub'o ya', xan b'ay ach ek'kan, ko maytex engo wex ma. Ay hune', ko chin̈i ko tajin̈ kan ket tu', to ana chinya chute kan ko salado win̈. Mach hule naj, txon̈o maẍti, ko mañosa chawute naj win̈e naj. Tzet chi ni, mula mito xa'alinan tok'o istut la ila. Iq'a nab'i. Makana mach kamo ke hune', figúrate. La. Wal tu' yel chawala, wunin. Ah, ay hune' tzet chwal tawet, hune' tzet xwab'ehan. Chisme paxoj. ¿Mak xkam tinan̈, mak xkami, tzet ch'uteni? Machoj. ¿Mak chalo, pues winaj tinan̈, mak chalo yi? Hach chalo, ha' chaw hasat. Ay, ya', yo ya', tzet kachi kat win̈ pecado, to honrada. Huy, ya'. Wunin, mach hawal suk'a. Ay hune' chi kan̈al, xi ch'elaxkan ya', xahan mi'. Kan̈al, kan̈al chil we. Machoj, convite, convite. ¿Tzet kan tu' xin, mi'? Saber, mach wohtajoj ket tu', xwab'en yalni ya'. Ab' kan̈al ch'ok heb' ix niẍte, aris jilni. Ala, yo iwak anta xi chapa xo' yuniti. Chwalan ta ch'ay hab'i, yilal yok xo' nin wet yan. Yo, la, ayoj hinb'i tu'an xin mi', ak'ulta oxel kan̈al ch'ay yul yun hinb'i tu'an. Xax walan ta ch'ayi, to xax ayoj ya'. Tinan̈ toxan̈e chaya aviso. Majat chon̈toj yatut ya' jila' hune' poxa. Jila' tzet chute kob'a. To xwalan ch'ay sb'i nin wunin tanto, ko pe kan̈al x'okni chihan. Haken maman xin. Anmas, to chinto, toya ilo. Tx'otx' ilo. Ay niẍte tz'unub' key tu' ti'. Tan̈e, machoj pax apno yun̈ mam ko borrachero, pochom yal botas. Saber tzet chala tu', ma ti' axka kan ilo. Toya tu' ma, luego mi' ach hul che ma, el matzet chu yapleni, mi'. Telan kista lili a, ay wala' maj hule, ay wala' ay hune' carro ch'ek'nakan yib'an̈ kat iskamto tu'. Sa ala, wal yam tu' chaẍok paxoj. Entonces wunin, yel seguro awapnoj chal tu', chon̈toj. Tom maxan̈et yam chal tu'. Wunin a. ¿B'ay tu' ayach? Mayta xi chin ek'kan sayla tawin̈, b'ay ach ek'kan kolo yi. Ton̈e pan̈ xi yek'an win̈. B'ay ko ach ek'kan kolo yi, hinchi, tom xin chakan̈ ach. Ay, mami, ya le dije que no me esté hablando así. ¿Y acaso yo entiendo, pues? Ah, lek'ti' to mas yul konhob', hat konhob', mas to telab' xo', lek'ti' hach ek'kanoj. Ay, mami, pero una mi pregunta, no sé si ya encontró usted a las demás participantes, porque yo ya traje a mi amiga, mire. Ay, mija, si te dijera, fíjate, pues, que encontré aquí a tu tía. ¿Quién, tía? Youth, chavit. Mach chu kalo ya' ixnam, te mestika walkan an. Ex, machoj, tzet yu. Mak, machoj, chawal tet, chawal sb'i heb' xo' nino. Chin tzotel an, mach chab'e heb' xo' tzet chwal an. Uno por uno chayetet heb' xo'. Kochanh, uk'um ya' tenlahi. Machoj, ya' ha' como ensayo to yilal ya', yilni xo' sunil skanhal heb' xo', sb'i heb' xo', sunil. ¿Qué clase de ensayo? Mach yu hawu kanhal. Machoj. Ah, ta kolisto hach anhe, salsa wohtaj hawuni. Salsa tu' chu hinwatx'en an. Salsa nixhte'. Salsa. Anhe, yalanh ya'. Machoj, ako yinh ikanoj. Yila, xin, no. Ah, yila, k'ul. Machoj. Ek'anhtoj, hayin chinh kuywan. Pasa primero, nan, pasa primero. Música, música. Y este merengue se baila sabroso. Abuelita, nam, tzet chinh kuywan, mach chu. Mija, andá a mostrar estas. No pueden ellas, demostrá tú. Hawu ni'an unin. Ay, Dios. Hach mach yohtaj hawu, mach chawab'e stanh komúsica. Chawila k'anab'i. Chawila k'anab'i. Oye, nena, ponme la mano. Chawila, chawila. Ako kokanhal. Y me dijo que estaba loco. Munin? Sí, hawa'. Este, Ya' ixnam ti' mach chu yu ya'. Ma, mach chu kanh yu ya' skuyni. Yilaxam ya', tonhe ch'ek'kan ya', han maje kan ti', wal hinmam xam, k'a yul, k'a yul sk'ul ya' yochelal b'ay munil. Almas benditas, chultarxam mam. Dios mío. Ama, ta cha yu b'eti' ix. Xo' ni'an ti' chin hul wila to ya' komale skuyni an, waxo' hinson. Hinson. Almas benditas, xitoha, desgraciado, waxanhe hawiltoj. Tzet yu ix? Chin apni b'ay yonh an, mach nino itaj. Tom ay nino caldo chiyo, nino yoj wakax, nino yoj tx'i'. Walni an. Uy, desgraciado, waraspo xa mach ita cachito b'ayo. Ab'ela. Dios mío. Mach hatolanh. Mach xu ya' bote. Chonh yah yinh kanhal. Mach hawab'o lahinha sate. Ah, xin ke lana? Mi, mi, mach chawila pixan. Mach chawila pixan. Hini papa, mach chach tzalahi, to kanhal woche, tom nahat kanhal, han xhi komelyu. Kol ay no' botas ti', ch'eltoj no'. Botinesxa chawako. Bote ya' cho. Tom norte ayin an. Ah, mudo hach xin. Botines la, k'uldo niatila. Melyu kachi xo', ab'e mak xhali tet hach xtohla xo'. Ay, mi, alka tik'o hinawim yul hinbrasier an. Ayxam haloco hach ti', matzet xwal tet hami' tu', ta cheyohe tol ensayo, kin chi an. Ah, hakachkano, mi, tan mach b'el chu hakanani. Jota, jota, ay ch'en melyu hat, chawi' tiura wi. Matzet xwala. No van a pagar aquí, nena. A ver, ¿quién va a ganar? No van a pagar, no hay dinero, dice. Lo llevaron todo el dinero. Te k'ana xin chu, hawtanhe Eugenio Pedro, ta wal tet ta xhakanto ch'en melyu teyinh. Yaj komale ta chu chawal tet heb' xo'. Mataj hayin xwal an, mataj hayin. Ay smul la, ha' xin a'ni obligar an. Ab'e xin, ix. Tom ya' komale kami ta wet yal. Mach hanu lalo, ya' tonhe xo', ab'o lahinha sate. Hami', ab'o la. Ah, xin ke lana, hune' bote. Viva, eso mero. Ma, okanh yib'anh. Okanh yib'anh, okanh yib'anh. Ay, walintonh. Yilaxam b'i cham ta het b'eti', ta ay ta nahutxan. Kami xam hakachani, mamanh. Mamanh. Desgraciada. Chawela, hab'i cerota. Almas. Munin. Chonh sate ya', media muda. Vamos. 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 Ay, ahwan la. Ay, pastor, sí. Ay, ala. Tomás, vamos. Tomás. Tomás, vamos.